Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын ужа Валентина Русаева. Тодмато шаерысь иворъёсын, нош нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Тазалыклэн араз тросгес тазалыкез юнматон, калыкез эмъян ужпумъёслы сӥземын вал Александр Бречаловлэн Кияса но Каракулино ёросъёсы вуылэмез. Лымы сузян муниципал кылдытэтъёслэн коньдэтсы вылын юн шӧдӥськиз ини. Можга ёросысь Пазял поселениын уксёзэс шыръяны тыршо. Арессылэсь кышкатэк куас но коньки вылын шырто, дартс но шашки шудонъёсын вожвылъясько. Вавож ёросын арлыдоослэн спартакиадазы ортчиз. Каракулино ёросын 66 миллион манет пала уксё чакламын мерлыко юртъёсты выльдон ужъёсты ортчытыны, нош со школаос, нылпи садъёс. Сыӵе ик ужъёс быдэстыны чакламын Кияса ёросын. Но тазалыклэн араз тросгес тазалыкез юнматон, калыкез эмъян ужпумъёслы сӥземын вал Элькун тӧролэн Александр Бречаловлэн Кияса но Каракулино ёросъёсы вуылэмез. Кияса ёросын Александр Бречалов нырысь ик Первомай черкогуртын вуриськонъя цехын ужась нылкышноосын тодматскиз. Цехез ар талэсь азьло усьтӥзы, татын 12 мурт ужасез. Улосвыл кивалтӥсь ужзэс умоен дунъяз но ӵектӥз нылкышноослэсь тазалыксэс интыын ик эскерыны. У нас и мобильный диагностический центр есть, и маммограф мобильный, и своевременно... Я думаю, что тут все будут очень рады. Мобильный центрез кулэезъя но ӝеганъёстэк уже кутон сярысь вераськон ӝутэмын вал ёрос калыкен пумиськонын. Ӝожтӥськон чузъяськиз. Тыгермен гуртын ньыль толэзь ӵоже ини эмчи ӧвӧл, ФАПсы уг ужа. Нош мобильный комплексэз вуттыны гуртэ гужемлы, сизьыметӥ инвожолы чакламын. Организуйте до 7 июня, значит, выезд сюда мобильного диагностического комплекса. И людей обследуйте, и все вопросы решите. И давайте сделаем так, чтобы ежемесячно, значит, участковый врач туда приезжал. Александр Бречалов вераз, туэ ёросын тупатъялозы куд-ог гуртъёсысь медпунктъёсты но ёрос эмъяськонниез. Нош Каракулино ёросысь ньыль гуртъёсын выль ФАП пуктозы. Вераны кулэ, кылем арысен ини Каракулино ёрос эмъяськонни гуртъёсы потаса «Тазалыко урам» акци радъя. Таяз радэ эмчиос, лаборантъёс Арзамасцевоын ужазы. Акци адямилы кайгу вайись висёнъёсты дырыз дыръя шараян понна ортчытӥське. Калыклэсь ас шӧдонзэ эскериськом но валэктонъёс сётӥськом, шуэ терапевт Виталий Красноперов. Калыклэн тазалыкез не только врачъёслэсь как бы зависит, шуом, о ведь, а кызьы адями ачиз относится кариське аслаз здоровьезлы. Со шонер сиськыны, о ведь, физкультураен заниматься кариськыны. Собере тӥни кызьы мон шуи ни вал, холестерин, сахардэ, давлениедэ чакласа возьыны, лишний весэд медаз луы. Кияса но Каракулино ёросъёсы вуылэмезлы йылпумъянъёс лэсьтыса, Александр Бречалов пусйиз: тазалыклэн араз скандинав амалэн ветлон валтӥсез проект луоз. Дунтэм но пайдаё, уката ик арлыдоослы. Соин ик коньдонэн юрттэт одно луоз. Тазалыкез юнматонэ манет понэм эмъюмъёс басьтыны сюрс манетэз утьыны быгатоз, шуиз Александр Бречалов. Светлана Добрякова, Дмитрий Вороновнин, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Михаил Калашников нимо музейлэн фондъёсыз йылӥзы дано конструкторлэн уж кагазъёсыныз. Удмуртиысь Росгвардилэн управлениез туннэ соосты музейлы кузьмаз. Ужрад Калашниковлэн 100 ар тырмон юбилеезлы сӥзьыса ортчиз. Росгвардилэн управлениеныз кивалтӥсь Ильяс Хананов Михаил Калашниковлэсь кык папкаосы люкам пыӵал тӥрлыкъёслэсь уж кагазъёссэс лулчеберетъя министрлы Владимир Соловьёвлы сётӥз. Конструкторлэн улытозяз 20 пистолет пыӵалъёсыз дораз утиськизы. Коллекциез 50-тӥ аръёсысен люкаськыны кутскизы. Со пӧйшуран карабинъёс, асьме дорын но кунгож сьӧрын поттэм пыӵалъёс. Уноез соос пӧлысь СССР вакытысь Россия но мукет кунъёсысь кун ужасьёслэн кузьымъёссы луо. Туннэ нуналысен тӥни та документъёс луозы татын, музейлэн фондаз, и ортчозы аръёс, 10, 50 аръёс, но тӥни та темаен тунсыкъяськись адямиос, музее лыктыса, тӥни та документъёс пыр но Михаил Тимофеевичез мукет ласянь усьтыны луонлык басьтозы. Ижкарысь управляющий компаниос лымыз поттэм понна талонъёсты ӝыны дунэн басьтыны быгатозы. Со понна али электрон сервис кылдытӥське. Али кубометр лымы понна 83 манет тыро, нош электрон билетъёсъя со 42 манет луоз. Выль амал управляющий компаниослы коньдонзэс шыръяны луонлык сётоз, пусйиз Ижкарлэн тӧроез Олег Бекмеметьев. Али системаез тест амалъя эскеро. Уже кутэмын луиз ке, вань управляющий компаниослы ивортон сётозы. Тодады вайытом, трос лымыямен сэрен Ижкарысь сюресъёсты утялтӥсь службаос кужмоятэм радлыкъя ужаны выжтэмын. Куазез эскерисьёс чакламъя, тулыспалэ лымы эсэпезлэсь кык но ӝыны пол тросгес усиз ни. Таиз тол муниципал кылдытэтъёслэн коньдэтсы вылын юн шӧдӥськиз ни. Сюрес возёнъя фондзы йылэтэмын ке но вал, тросэн уксё урамъёсты лымыез сузяны кошке. Коньдонзэс азьланяз ӝикытгес сярысь кутон сярысь сюлмасько ини Можга ёросысь Пазял муниципал поселениын но. Валентина Санникова сӧсыр нылпиосын но секыт улон югдуре шедем семьяосын ужа. Котькудӥз доры нимаз ветлэ, соин ик гуртэтӥ кузь сюресэз лёгано луэ. Туэ трос лымыя ке но, урамъёс сузямтэен шугъяськонъёсын одӥг пол но ӧз пумиськылы на. Котькуд корка доры ӵошкыт сюрес вуттэ. Сюресъёсмы туж умоесь, Можгала мынӥськом, даже Можгаын озьы сыӵе усямын умой ӧвӧл, милям туж умой сюресъёс усямын. Шумпотоно, тани остановкаын но милям кыӵе умой пуксён интымы, а Можге ке мынӥськом ке, пуксьыны но уг лу, со ӵушта лымы. Лымы сузясь техникаен ужасьёслы туэ мазаик ӧвӧл. Пазял поселенилы тракторъёсын «Родина» эштос юрттэ. Сюресъёс вылысь лымыез утялтыны трактористъёс ӵукна ик пото. Гурт удысын тыршисьёс ужан интыязы шугъяськонъёстэк вуыны мед быгатозы шуыса. Озьы ик трос палэнын тыршисьёс но, соос вазь ик ужинтыосазы дырто. Ӵужъем гуртысь пиналъёсты автобусэн школае вутто, трактористъёс соослэн но урокъёссы кутскытозь сюрес утялтон сярысь сюлмасько. Туэ трос лымы. Буёмоно сузяны. Кык кузями ошъяськыса ужаськом. Ӵукна вазь потом. Сузяськом. Муниципал кылдытэтъёслэн сюрес возён фондзы 20 процентлы йылэтэмын вал, но лымы трос усемен уксёез ӝикыт кутон сярысь сюлмаськытэк уг луы. Пазял поселениын лымы утялтонлы гинэ 140 сюрс пала коньдонзы кошкиз ни. Тани НДС но будӥз, со пумысен дунъёсыз но. 1 час утялтэм лымы сузян бӧрсьы со дуныз будэмын. Со пумысен каждой тани нуналлы быдэ техникаез лэзиськом ке, 6 но 7 но час сузя со, куинь гуртмы милям, куинь гуртмес озьы лымызэ сузяса, 13, 11 сюрс нуналаз усе. Миым пазялъёс тол вылтӥ шыръям коньдонзэс сюресъёссэс тупатонлы кутыны быгатӥзы. Туэ котькуд копейкаез чотано луэ. Лымы шунам бере ини сюресъёсты ӵошкытатон борды басьтӥськозы, но ужпум коньдон бордын, сое быдэс арлы тырмытоно. Татьяна Трофимова, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал. Туннэ нуналысен Кам но Буй шуръёс вамен выж вылтӥ потон дунъёс капчи автомашинаос понна воштӥськизы. Табере Кам шур вамен потон понна 250 интые 270 манет луиз, нош кык выжъёс вылтӥ 430 интые 450 манет. Мукет транспорт понна дунъёс ӧз воштӥське, тодады вайытом, 2019-тӥ арын Удмуртия концессионерлы 450 миллион манет тырыны кулэ вал. Сыӵе тырыськон выжъёстӥ потон понна нырысь валысь ӧжыт дунъёс пуктэмен люкаськемын. Удмуртиын «Бэби Скиллс» вожвылъяськон радъяськоз. Куд-ог ӧнеръёсъя быгатонлыкъёссэс возьматозы покчиос. Ӵошатсконъёс улос куспо WorldSkills чемпионат улсын мынозы. Вераны кулэ, Удмуртия отчы ньылетӥзэ пыриське ини. Туэ выль ӧнеръёс ватсамын: туспуктон, мода, штукатурка. Огъя 26 ӧнеръёс. Чемпионатэ пыриськыны 300-лэсь ятыр мылкыд карисьёс вазиськизы ини. Вожвылъяськозы юниоръёс но, со 16 арес тырмымтэ школьникъёс. Нырысьсэ пыриськозы 6 аресъемъёс. Кызьы шуиз дышетонъя элькун министр Светлана Болотникова, покчиослы чектэмын луозы пӧраськон, йырси чышкон но эм ӧнеръёс. WorldSkills олимпиада выллем луэ ини. Абу-Дабиысь Россия чемпионатлэн флагез вуиз. Эстафетае Удмуртиез но пыртыны чакламын. Нош со дыре аресылэсь кышкатэк: куас но коньки вылын ширто, дартс но шашки шудонъёсын вожвылъясько. Туннэ Вавож ёросысь Нюрдор Котья гуртын арлыдоос ӵошатскизы. Отын Удмуртиысь пенсионеръёслэн ньылетӥез тол спартакиадазы элькун финалэз ортчиз. Вавож ёросэ вуылӥз Вероника Ваулина. Шаерысьтымы вань ёросъёсысь но каръёсысь пенсионеръёс люкаськизы Вавож ёросысь Нюрдор Котья гуртэ. Татын спартакиада мынэ. Арлыдоос спортлэн ньыль амалъёсызъя ӵошатско. Одӥгез — куасэн бызьылон. Можга ёросысь механизатор Виктор Александров али гинэ пенсионеръёслэн радазы султӥз, нош куасъёс вылын сылэ ини пичи дырысеныз. Ӵошатскон азьын дасяське, куасъёссэ эскере, но вормон татын валтӥсез ӧвӧл, шуэ. Мылкыд учке. Мылкыд учке, берытскод ке, сразу кыӵе ке но мукет луоно ини. Адямиослы вераськиськом, адӟиськиськом. Со праздник ук, праздник, праздник, праздник. Гуртын мар, огнам, кык кузя, куинь кузя, а татын тӥни кӧня адями. Стартует участница под номером 4, Близнецова Лидия. Нош адямиос зэм но кузьылӥ мында. 400-лэсь трос арлыдоос спортъя вожвылъясько, ог-огенызы эшъясько. Тазьы выреммы егитъёслы но адӟем карымон мед луоз, шуо. Финиширует участница под номером 3. Секыт-а вал? Просто склон вал тросгес. Умой-а куасьёс мынӥзы? Ну, нормально мынӥзы, да. Для зимнего вида спорта тани лыжной трассамы туж умой, вань со, освещённой трасса но вань. Милям туннэ нуналлы татын можно ортчытыны зимние сельские игры туж пичи затратаосын. Милемлы татчы кулэ на только ачиз зданиез, лыжной базаез кулэ, ну и пичияк асфальтированной дорожка. Йӧ вылын Грах ёросысь команда. Та пиосмуртъёс асьсэды егит спортсменъёс шуо. Ӵошатсконлы рос-прос дасяськизы, тымет вылазы конькиен ворттылӥзы. Хоккейный коробкамы ӧвӧл милям, районын-то вань но, а кытын 20 километр ветлыны кулэ отчы. Милям больше волейбол да лыжи, мар каськом, занимаемся. Тани тӥ шуиды, кӧня ар коньки вылэ ӧд султылэ? Мон коньки вылэ ӧй султы 37 ар. Пичи дыръя ик весь ми нискылляськом вал, йӧ вылын тазатском. И вот, видимо, опыт-то вань всё равно. Нош мукетъёсыз шашки но дартсэн вожвылъясько. Ужрад арлыдоослы мугорзэс кыдатыса улыны мылкыд сётон понна радъяське. Гужем Вавож ёрос нош ик пумиталоз арлыдоосты. Татын гудырикошкон толэзе гужем спартакиада ортчоз. Тужгес устоосыз спортсменъёс пенсионеръёслэн огъяроссий гужем спартакиадазы шаермылэсь данзэ утёзы. Вероника Ваулина, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Яр ёросысь Вордса гуртын бесерман лулчеберетэз вӧлмытон понна «Колёса» питран этнотеатр кылдытӥзы. Со ужалоз калык сям-йылолъёсъя пуктэм возьматонъёс дасян бордын. Артистъёс Вордса гуртысь «Азвесь крезь» фольклор коллективе ветлӥсьёс. Театрзылы президент грант утэм уксёен культура юртазы нимысьтыз висъет но тупатӥзы. Ӵектос ужалоз коньывуон толэзёзь, этнотеатр пӧртэм интыосы гастрольёсы но поталоз. Юкаменск ёросын, Кировский областьын, малпаськом, потом Сыктывкаре шуса со спектакльёсыным, ваньмыз спектакльёс одӥг темаен уз луэ. Например, пуктом ми «Сундук адӟон», «Корка пырон», «Великий четверик», «Акаш», «Армие келян», «Кубань чат», тӥни сыӵе обрядъёсты возьматыса кылдытом спектакльёсты. Нош Удмурт йӧскалык театр финн-угор театръёсын валче ужалоз. Со сярысь ивортӥз Удмурт театрлэн кивалтӥсез Андрей Ураськин. Та дыре герӟетъёс кылдытон пумысен вераськонъя уж мынэ Карелиысь театрен. Ми вошъяськиськом пьесаосын, выль пьеса ке потэ, ми карелъёсын ке, соос мае ке ысто асьсэлэсь национальной пьесазэс, ми учкиськом сое пыр-поч, ми асьмелэн зритель, удмурт учкисьлы сое карыны луоз-а учкымон, уз-а. Переговоръёсын учком, мар, кыӵе ке постановка ласянь, кыӵе со постановка луоз, кыӵе пьесаез басьтомы ми, кыӵе ке но карельскиез-а, финскиез-а. Таӵе малпан кылдӥз драматургъёслы ёрмемен, вера Андрей Ураськин. Туннэ нуналлы Россиын уката ик финн-угор театръёс пӧлын туала пьеса гожъясьёс уг тырмо. Туннэлы ваньмыз. Иворъёсмы озьы ик тодматскыны быгатӥськоды Телекарта спутникысь, интернетысь, Яндекс, СПБ ТВ, Пирс но Винтера платформаосысь. Ӟеч луэ, ӟеч шутэтске.